ሰላም ዝኸበርኩም ተኸታተልቲ ሲኔማ ሰመረ። ንሎሚ ስዑድ ዓረብ ስለምንታይ ተጻወቲ ንምዕዳግ ወጻኢታት ጌራ ብዝብል ኣርእስቲ ዝተዳለወ ትሕዝቶ ኢና ከነቕርበልኩም። ምሳና ክትጸንሑ ብኽብሪ ንዕድም። ክለባት ኩዕሶ እግሪ ኤውሮጳ ምስ ምኽፋት ክረምታዊ መስኮት ምስጋር ተጻወቲ ተተሓሒዙ ተጻዋታይ ንምፍራም ዘሎ ጉያ ይፈልጦ እየን። ሎሚ ዘበን ግና ካብቲ ክፍለ ኣህጉር ወጻኢ ዝኾነት ተወዳዳሪት ሃገር ገጢማተን እያ፣ ስዑድ ዓረብ። ኣብ 1970ታት ዝተመስረተ ላዕለዋይ ሊግ ስዑድ ዓረብ ድሕሪ ኣብቲ ኣብ ቀረባ ኣዋርሕ ዝጀመሮ ከዋኽብቲ ተጻወቲ ናይ ምህዳን ኣካይዳ ርእሲ ዜናታት ዓለም ኮይኑ እዩ። ኣብዚ ናይ ሎሚ ዓመት መስኮት ምስጋር ተጻወቲ ክለባት ስዑድ ዓረብ ልዑል ስም ዘለዎም ተጻወቲ ናብታ ሓውሲ ደሴት ሃገር ንምምጻእ ዳርጋ 1 ቢልዮን ዶላር ወጻኢታት ገይረን። ኣብዚ እዋን ክለባት እንግሊዝ ጥራየን ዝበዝሐ ገንዘብ ኣውጺኤን። እቲ ተገሊጹ ዘሎ ገንዘብ ነተን ክለባት ዝተኸፍለ ጥራይ እዩ። ኣፍካ ማይ ዘምዕግ ወርሓዊ መሃያ እቶም ተጻወቲ ኣይሓወሰን። እዚ ወጻኢ ንሓደ እዋን ተራእዩ ዝጠፍእ ከም ዘይኮነ እዩ ኣብ ላዕለዋይ ሊግ ስዑድ ዓረብ በዓል ሞያ ዝኾነ ካርል ኖሃር ዝገልጽ። መንግስቲ ስዑድ ዓረብ እቲ ሊግ ብኣታውን ጽፈትን ካብቶም ብሉጻት ክሳብ ዝኸውን ብገንዘብ ንምድጋፍ ውፉይ ከም ዝኾነ እውን ይዛረብ። እቲ ሕጂ ትርእይዎ ዘለኹም ላዕለዋይ ሊግ ስዑድ ዓረብ ከምቲ ካልኦት ሊጋት ክሰርሕዎ ዝደልዩ ዝሰርሕ ዘሎ። ናብዚ ደረጃ በጺሕና ኣለና። ኣብ ሜዳ ዘሎ ጽፈት ንምምሕያሽ ድማ ዘድሊ ኩሉ ንገብር ኣለና ክብል ኖሆራ ንሮይተርስ ተዛሪቡ። ካብቶም ናብ ስዑድ ዓረብ ዘቕንዑ ተጻወቲ ሓደ እቲ ኣብ ቀረባ ዓመታት ዝኸበረ ተጻዋታይ ዓለም ዝነበረ ብራዚላዊ ኔይማር ጁኒየር እዩ። ሪያድ ማእከላ ዝገበረት ጋንታ ኣልሂላል ነቲ ተጻዋታይ ንምፍራም 98 ሚልዮን ዶላር ከም ዝኸፈለ ጸብጻባት ቢቢሲ ስፖርት የመልክት። ምስ ማንቸስተር ሲቲ ዋንጫ ቻምፒዮንስ ሊግ ኤውሮጳ ዝዓተረ ኣልጀርያዊ ሪያድ ማሕረዝን ተዓዋቲ ባሎን ዲኦር ፈረንሳዊ ካሪም ቤንዘማን ካብቶም ካልኦት ፍሉጣት ፈረምቲ ዝጥቀሱ እዮም። ኣብ መጀመርያ ናይዚ ዓመት ጋንታ ኣልነስር ንፖርቱጋላዊ ክርስቲያኖ ሮናልዶ ካብ ማንቸስተር ዩናይትድ ንናይ 2 ዓመትን ፈረቓን ኮንትራት 400 ሚልዮን ዶላር ከም ዝቐረበት ኣብ ዝተገልጸሉ ኣዝዩ ኣዘራራቢ ኮይኑ ነይሩ። ኣርባዕተ ጋንታታት ኣልሂላል፣ ኣልነስር፣ ኣልኣህልን ኣልኢትሓድን መብዛሕትኡ ዕዳጋ ዘካየዳ ክለባት ስዑድ ዓረብ እየን። እተን ክለባት በቲ 776 ቢልዮን ዶላር ሃብቲ ዘለዎ ፓብሊክ ኢንቨስትመንት ፋንድ ስዑድ ዓረብ ዝውነና ኮይነን፣ ወራሲ ዓራትን ቀዳማይ ሚኒስተር ስዑድ ዓረብ መሓመድ ቢን ሳልማን ይቆጻጸረን። ሕልሚ ዋንጫ ዓለም። ግን ንምንታየን ክለባት ስዑድ ዓረብ ኣብ ተጻወትን ክለባትን ገንዘብ ዘፍስሳ ዘለዋ? እቲ ዕላማ ደረጃን ስምን ኩዕሶ እግሪ እታ ሃገር ሓፍ ካብ ምባል ንላዕሊ እዩ። ስዑድ ዓረብ ኣብ 2016 ራእይ 2030 ዝተባህለ ኣብ ነዳዲ ጥራይ ዝተመርኮሰ ኣብ ቁጠባ እታ ሃገር ካልኦት ጽላታትን ንምውሳኽ ዝዓለመ ተበግሶ ጀሚራ። ስፖርት ሓደ ካብ ድሌታት እታ ሃገር እዩ። ስዑዲ ናይ ባዕላ ውድድር መኪና ፎርሙላ ዋን ኣለዋ። ኣብ ፕሮፌሽናል ጎልፍ ኣሶሲሽን ዝለዓለ ብጽሒት ትውንን። ኣብ 2029 ውድድር ሓጋይ ኤስያ ንምእንጋድ ኣብ ማእከል ምድረ በዳ ሪዞርት ሃንጻ ኣላ። እዚ ወፍሪ ካብ ዘመናዊ ኢንዱስትሪ ተሃድሶ ንላዕሊ ረብሓ ዘለዎ እዩ። ስዑድ ዓረብ ስፖርት ኣብታ ድኹም ኣተሓሕዛ ሰብኣዊ መሰላት ዘለዋ ሃገር ኣመለኻኽታ ኣብ ምቕያር ዘለዎ ተኽእሎ እውን ኣስተብሂላትሉ እያ። ካልኦት እውን ተመሳሳሊ መንገዲ ወሲዶም እዮም። ጎረባብታ ዝኾና ሃገራት ሕቡራት ኢማራት ዓረብን ቀጠርን እውን ኣብ ስፖርት ዓቢ ወፍሪ ብምግባር ንማንቸስተር ሲቲን ፒኤስጂን ዝኣመሰላ ዓበይቲ ክለባት ዓለም ወኒነን እየን። ኣብ 2022 ዋንጫ ዓለም ደቂ ተባዕትዮ ዘአንገደት ቀጠር ፋልመይቲ ሃገር ማእከላይ ምብራቕን እስላማዊትን ኮይና፣ ስዑድ ዓረብ እውን ብተመሳሳሊ ከተእንግድ ድሌት ተርኢ ኣላ። ስዑድ ዓረብ ኣብ 2021 ንእንግሊዛዊት ጋንታ ኒውካስል ብምግዛእ ኣሰር ጎረባብታ ስዒባ እያ። እንተኾነ ዘይከም ጎረባብታ ኣብዚ እዋን ኣብ ሃገራ እያ ብዙሕ ሃብቲ ተፍስስ ዘላ። ሃገራት ዋዒ ተጻወቲ ኩዕሶ እግሪ ካብ ኤውሮጳ ንምውሳድ ክፍትና እዚ ናይ መጀመርያ ኣይኮነን። ኣብ 2016ን 2017ን መብዛሕትኤን ምስ ኢንዱስትሪ ሪል ስቴት ምትእስሳር ዘለወን ክለባት ቻይና ካብ ክለባት ኤውሮጳ ፍሉጣት ተጻወቲ ንምፍራም ጀሚረን ነይረን። ኮይኑ ግን እቲ ፈተና ድሕሪ ለበዳ ኮቪድ-19 ፈሺልወን እዩ። እሞ ስዑድ ዓረብ ከ ዕጫ ቻይና ዶ በጽሓ ወይስ ተወዳዳሪት ኤውሮጳ ናይ ምዃን ዓቕሚ ኣለዋ? ብፍሉይ ንቁጠባ ኩዕሶ እግሪ ዘጽንዕ በዓል ሞያ ቁጠባ ስቴፋን ሊጂ ዓቢ ስጋት ኣለዎ። ድልየት ተጻወትትን ደገፍትን ዝምልከት ሕጂ እውን ኤውሮጳ ብልጫ ከም ዘለዎ ይኣምን። ዛጊት ተጻወትቲ ናብ ስዑድ ዓረብ ክኸዱ ዝገብሮም ዘሎ ገንዘብ እዩ። ምሩጻት ክለባትን ውድድራትን ንምህናጽ ዓሰርተታት ዓመታት እዩ ዝወስድ ይብል ሊዚ። ስዑድ ዓረብ ብቐጻሊ ቁጠባዊ ወፍርን ብሉጽ ምሕደራን ጥራይ ተፈታዊ ሊግ ክትሃንጽ ከም እትኽእል ይኣምን። ጸሓፊ ዛዕባታት ኩዕሶ እግሪ ሲማንድራ ኩንቲ ብወገኑ፣ ሊግ ስዑድ ዓረብ ሰሓቢ ንምግባር መንእሰያት ተጻወትቲ ከተምጽእ ከም ዘለዋ ይመክር። ቤንዘማ፣ ሮናልዶን ኔይማርን ከዋኽብቲ ተጻወትቲ ኩዕሶ እግሪ ዓለምና እዮም። እንተኾነ እቲ ብሉጽ ብቕዓቶም ግዜ ሓሊፍዎ እዩ። ብተወሳኺ ኤውሮጳ እቲ ዝጠንከረን ዝሃብተመን ውድድር ቻምፒዮንስ ሊግ ከም እትውንን ኩንቲ ይገልጽ። ኣብ መወዳእታ ዝለዓለ ኢድ ዘለዋ ኤውሮጳ እያ። እቶም ኩሎም ከዋኽብቲ ተጻወትቲ ዝደምቅሉ ናይ ክለባት ጸወታ እዩ፣ ነፍሲ ወከፍ ተጻዋታይ ክስዕር ይደሊ ይብል ኩንቲ። ንግዳዊ ተፋሰስ እዩ ዘሎ። ስዑድ ዓረብ ክሳብ መወዳእታ ክትከዶ እያ ኢልካ ምግማት ከቢድ እዩ። ስፖርታዊ ሕጽቦ። ገለ ነቐፍቲ እቲ ስዑድ ዓረብ ኣብ ስፖርት ተካይዶ ዘላ ወፍሪ ከም ቅትለት ጀማል ካሾጊ ዝበሉ እታ ሃገር እትፍጽሞም ጥሕሰታት ሰብኣዊ መሰል ስዒቡ ዝተበላሸወ ሽማ ንምምሕያሽ ትገብሮ ዘላ ስፖርታዊ ሕጽቦ ከም ዝኾነ ይገልጹ። ኣሜሪካ ንወራሲ ዓራት ስዑድ ዓረብ መሓመድ ቢን ሳልማን ቅትለት ካሾጊ ኣጽዲቑ ብምባል ትኸሶ። ንሱ ግን ነዚ ክሲ ይነጽጎ። እንተኾነ ገለ ሰብ ሞያ ምምሕያሽ ምስሊ ብሕታዊ ውጥን ስዑድ ዓረብ ከም ዘይኮነ እዮም ዝኣምኑ። ኣብ መላእ ዓለም ዘለዋ ሃገራት ስፖርትን ተሃድሶን ከም መፈጸሚ ልስሉስ ሓይሊ ይጥቀማሉ እየን ይብል ፕሮፌሰር ስፖርትን ጂኦፖለቲካዊ ኢኮኖምን ሳይመን ቻድዊክ። ሳይሞን ቻድዊክ ወሲኹ፣ ሃገራት ዓለም ልብን ኣእምሮን ህዝቢ ንምስሓብ ብዛዕባ ዝገብሮ ውድድር ኢና ንዛረብ ዘለና። ብሪጣንያ፣ ኣሜሪካ፣ ፈረንሳን ህንድን ካልኦትን ብዙሓት ሃገራትን ነዚ ፖሊሲ ተግቢረን እየን። ሕጂ ስዑዳውያን ንሱ እዮም ዝገብሩ ዘለዉ ይብል ፕሮፌሰር ጂኦፖለቲካውን ኢኮኖምን ሳይሞን ቻድዊክ። እምበኣርከ ዝኸበርኩም ተኸታተልቲ ሲኔማ ሰመረ ናይ ሎሚ ትሕዝቶና ኣብዚ ንፍጽም። ኣብ ቀጻሊ ብኻልእ ትሕዝቶ ክሳብ ንራኸብ ሰላም። ሲነማ ሰመረ ሰመረ ካብ ግዜ ናብ ግዜ ሓይልና ደደበ ፍልጠት ሓጎስ ደስታ ሰሓቕ ስኒት ሩፍታ መኽሰብ እናሃበ ሲነማ ሰመረ ኣብ ሲነማ ሰመረ ቀጥዑ ዝነቀ ንዑ ዓማ ኮሜዲ ድራማ ዕላላት ዋዛታት ስፖርት ፊልምታት ሲነማ ሰመረ ሰመረ ካብ ግዜ ናብ ግዜ ሓይልና ደደበ ፍልጠት ሓጎስ ደስታ ሰሓቕ ስኒት ሩፍታ መኽሰብ እናሃበ ሲነማ ሰመረ ኣብ ሲነማ ሰመረ ቀጥዑ ዝነቀ ንዑ ዓማ ኮሜዲ ድራማ ዕላላት ዋዛታት ስፖርት ፊልም